Кавказ нхыҵ иҟоу ашәуа қыҭа Ельбурган, абазақәа ртәала Бибарқыҭ, ииз Анита Тукова дара Маршьанаа рабиԥара Мац-иԥацәа ҳауп лҳәоит. Аха аурыс-кавказ еибашьра аамҭақәа рзы рыжәла Тыҟәаа ҳәа аԥсахра рықәшәеит. Усҟан дара Кавказ нхыҵҟа ииасхьан. Рабдуцәа уахь ишцаз Мацестантәи ауп. Мацеста усҟан Аԥсны иаҵанакуан. Абарҭқәа дырзааҭгылоит уажәы ишәыдаагало аиҿцәажәараҿы Анита Тукова. Саба йаба Исмагӏиль, ауи йаба Ерендыкъва, ауи щарда абна дангӏахъыс асхъан щарда атагӏчва шабгаз абна апны Архыз адзхъа йбзазатӏ. Архыз апны щта. Архыз апны йаъапӏ ауи апш ашӏыпӏа, ахьыз Мац йплато хӏва. Ауи аплатогьи йшгӏасгвынгӏвуала ауи йара абаза ажва йгӏахъшахъыцӏыз, йпшларта, ауи йпшырта. Ауи ла йатара, йыла атара, ауи акӏвын йгӏаныцӏуаз. Ауи ужвы атуристква весанцауа асхъан апны шӏыпӏа аъапӏ Мац йплато хӏва йахьызта. Ауыла рыцӏа хъарата ухъалыргьи ауи апынгьи йаъапӏ ауи апшта. Са Валентина Копсергенова йшгӏасалхӏвыз, ауыгьи ауи апынгьи йаъапӏ Мац йшта хӏва йахьызта. И ауаъа йбзазуз Ерендыкъва ужвы Бибаркыт Архыз Маруха апны последнийата йанчӏваз асхъан йара Архыз ахькӏьала рыцӏа йшӏыпӏа ауаъа апны акӏвын. Сабаду йшихӏвузла акӏвпӏ, Албыргӏан Бибаркыт йангӏачӏвушыз асхъан Биберд дйыцта Мац акыт апны йацын. Удыргӏвана ауи йшанайахыз са йгьсыздырам, ауаса акыт апны Мац дйыцта Биберд акыт щаквдыргылтӏ, йгӏачӏватӏ ауаъа. Ауи амщтахьла акыт ашӏыпӏа швабыжта йыргвапхатӏ, ауи йгӏауахвырквын, ари арайон хӏа хӏабазаква рчӏвартаква зымгӏва гӏауахвырквын, Албыргӏан аъара хакв пшдза, хакв лашара йаквыргӏапста, абзазара йаквыргӏапста, абнагьи аргваныта, адзгьи аргваныта, швабыжта шӏыпӏа пшдза гӏалырхтӏ. Ауаса ауи амщтахьла йщаквдыргылхуа йалагатӏ. Акыт йщаквдыргылуа. Абыржвы йахьыкъу Биберд кыт ахьыкъума йщаквдыргылуа йалагаз? Щта, Бибард кыт. Ауаса дара Бибердква Турцияла йанцаз асхъан Биберд ргӏаруа йгьгӏанымхатӏ. Йауа ухӏвушызтын, ауаъа Турция Стамбул адзхъа йчӏван, ани ассимилироваться рчпатӏ, йрыладзтӏ. Санакәха, Бибердраа аҳцәан, Маршьанаа амысҭцәазма, уи шԥеилаҳкаара? Ауаса йгьаъамзарызтӏ, йауа ухӏвушызтын, ауи хӏабаду йаба мельница тайыргылын, адзлагара, йрахвы щардата йыман. Ауи асхъан агӏмыста, йара ажва агӏмыста, ауи йгӏазлыцӏуаз, са йшызбауала, дасу йъачӏвагӏа акӏвын. Уакъыль акӏвын, ауи уара адуней ушзапшуаз, самосознание, вот, йгӏауахвырквын, ауаса акӏвызшва йызбитӏ. Хӏабадучва йшырхӏвузла, ауи асхъан адына йадгылуанта ауагӏахъа, рыцӏа анхара йазычпаз, адына йазычпаз, ауыс йазычпаз, рахӏа бзита йалзыргуз, дыназ, ауи далырхуан. Ауи ахӏбата далырхуанта ауи удыргӏвана хӏа агӏмыста хӏва хӏйыпхьауа хӏалагатӏ. Ауи агӏмыста зырхӏвауа, сара йшызбауала, хӏара сани саби рпынгьи йызбатӏ ауи агӏмыстара йалу. Йалу ауи акӏвпӏ: са сани щти саби щымта йангӏагылрыз асхъан зынгьи хӏпны йгьаквымчважвузтӏ: ари хӏымазлара атахъыпӏ, ари хӏхвгӏара атахъыпӏ, ари хӏхъахъазла йхӏтахъыпӏ. Щымта агвашв йгӏасуанта ауагӏа, ну, сан послевоенный врач, фельдшерызтӏхӏва, аврач гӏайщатын йызлалыпхьуз. Бан илыжәлаз? Лыжвлаз Мамхьагӏа. Мамхьаӷаа зусҭцәада? Мамхьагӏа ауи Адыгеяла апны племя Мамхьагӏа хӏва йаъан. Ауи ауаса ауат абазата тшырпхьадзитӏ. Нас абаза тшырпхьадзама? Абазата тшырпхьадзитӏ щта. Хӏан абазата, хӏан лаба 105 лет днадзауата, са 18 сквша сыртата. Йгӏамсту ауи акӏвапӏ, щымта йангӏагылра асхъан ауагӏа йуызгӏайитӏта, агвашв йгӏаситӏта, ани хӏтахъыпӏ, ари хӏтахъыпӏ, анила угӏахӏцхърагӏа, арыла угӏахӏцхърагӏа. Йсангьи сабагьи ауагӏа йшырцхърыгӏушыз амкӏва щымта ани дчмазгӏвыпӏ. Ауахъ шабгаз йарагъ хӏва йхӏыршатӏ, ани дчмазгӏвыпӏ. Ауи йцун. Сабагьи замдиректора совхозта дынхунта ауи акыт шабгу рпроблемаква ауи ащта дтагылан. Апхъалагьи ауи агӏмыста азаман анакӏвшагьи ауи акӏвын йшаъаз. Рыцӏа щарда ззычпуз, рыцӏа щарда закъыль йгӏанагуаз, згвыла. Ажәлар ирыцхраауаз. Йрыцхърагӏуз, ауи йакӏвын йгӏамстаз. Революция ангӏаншаз асхъан раскулачивание рхӏван. Бабду иакәызма уи? Ауи сабаду щта. Бабду ихьӡыз? Исмагӏил. Исмагӏил. Ауи Маципа Исмагӏил. Ауи сабагьи 13 сквша дыртата ауаъа йтыргатӏ зымгӏва йацӏаркъвычӏван, сабигьи, тагӏчвала Мац зхьзыз зымгӏва йтыргатӏ. Иабаргеи? Омск, Омск апны саби йшихӏвауала абна квта апны хӏырган хӏыларпссатӏ. И агъвы йгьи йгӏарырткваз, землянкӏ гӏаржуа йалагатӏ, асрубква, ацӏлаква, ауаса ауат рчпатӏ, ауаса шыла гӏарырттӏ, ани гӏарырттӏ. И адзхъа кытква бзазун, и ауаъагьи ачымазагӏвтараквагьи йаъан йхӏватӏ. И ауаъа апны абауасамцара йаъан закӏ-гӏвба сквшы. Ауаса ауи Сбыр апны, Омск апны ссылка йаъан. Нас арахь игьежьит, аи. Ауи йанцуз асхъан, ауи йаныргуз саба йащахӏба йызларгуз дгӏакӏапан тшыкъайчӏвахын, ауи рыцӏа тӏакӏв дахӏбанта Ростов дцан, высшее военное училище датша документквакӏ йымата дапхьан. Дапхьан, ауи Сталин йзигӏвамцара ауат щарда йгьаъамызтӏ, йгӏатигахтӏ. Йгӏатигахтӏ. Сан лаба ауи 105 лет дбзазатӏ. Ауи Николай йзаман асхъангьи дбзазатӏ. Николай йзаман шихӏвауала йгьгвымхамызтӏ. Хӏара хӏшбзазуз араъа уже Албыргӏан апны йгӏаталхта, Бибаркыт апны йгӏаталхта йанбзазуз асхъан заготовка рчпун. Ачва рхван кӏарала йырчпауа, ауи асхъангьи частная собственность аъан. Ауат заготовкаква йырчпуз араъа акъала йгӏаргуанта ауаъа апны кӏара ртиуан. Иҟазма ара усҟан ақалақь, иабарҭиуаз, иарбан ҭыԥыз? Абари араъа йгӏаргуан, ауыла аурышвгьи ауи асхъан дгӏачӏван, ауи адынаква, станицаква рчпан, станица-станицала йалачӏвакваз ауыла йыргун. Ужвы апшта нхарта аъахымкӏва, днаъамкӏва, хвгӏаратирала Йалабзазун щта. Хьапщ хӏщардан, йхӏватӏ, рызна хӏщардан, йхӏватӏ, йхӏпсахуан, щардагӏвы гӏайуан. Ишԥарыԥсахуаз ахьаԥшь, ахьы, нас араӡны рацәаны ирыман, аха изларыԥсахуаз, иалаархәоз? Ну, фачӏвы, йщти чгӏвыча, ари йыршвырцӏушыз пшдзата хьыла йдрыпшдзун. Сабаду сицӏгӏун, Абхазияла агалагьи апсабарагьи хъагьи пшдзапӏ. Арыла рыцӏа швызгӏахъи, схӏвун, арыла арахв ахъаз, йхӏватӏ. Араъа хӏа хӏпастбище акӏвын, йхӏватӏ. Ауыла йбзазун, арыла пастбищные земли, зихӏвуз ари ахьагӏагвшабгаз зымгӏва, ауи пастбищные земли. Уажәы дара нхон нахь ашьхарахьы, Аԥсны аганахь, ара зегьы. Щта арахв ркӏван, йауа ухӏвушызтын ауыла арахв, хӏара ара апны жвыкӏ щымтагьи хъвлапынгьи пщырхӏакӏ хшыта йгӏаунатитӏ. Абхазияла ауаса йгьаъам. Са кӏвакӏва хӏва дгӏасыпхьун, закӏ хӏбзыбмацӏаума, закӏ хӏрыф, йхӏван. Дада, борщ усрыжвпӏ, схӏван, а быццакӏгвы багӏваца, хӏвра сфума щта. Ус иҳәозма, ҳәра сфома? Картоф щта, картофгьи хӏврамкӏва йамагӏниа. Аха уи иара иԥхьаӡон, ҳара ҳабдуцәа, ҳабацәа уахь инхон, ари ашьхарахьы, нас Аԥсны ахьаҳҳәо, ари зегьы ҳәырҭа дгьылқәаны ирыман дара. Урҭ измаз аҳцәа ракәызма, изусҭцәадаз ҳәырҭа дгьылны измаз ара? Адгьыл йшызбауала, ауи дшалырхуаз, ну, амста зырхӏвуз ауи дара далырхуан. Акыт йту общината йбзазун. Ауи дара далырхуанта рыцӏа къару зму, рыцӏа акъыл зму, ауи йхӏвауа, уадыргӏвана совет старейшин хӏва йаъан, ауат адгылуанта, ауи ахӏбата далырхуанта, старейшината далырхуан. Йшырхӏвауала, хӏа хӏгерб хӏымахын, хӏа Абхазия, ауи Мырхьул уалагата арыла Мацеста, Мацищта, Мацеста апныдза. Мацеста ахьаҳәӡоу Мацишьҭа ҳәоума? Мацищта хӏва акӏвпӏ йшихӏвуз. Мацеста ауи последняя наша стоянка, усадьба акӏвын, йшихӏвуз ауи акӏвын. И ауи апныдза угӏалагата арахьарыла зымгӏва дара арылагьи гӏахъысуан, рахвы дырцун, закӏ рпсахуазарын, шсазхъвыцуа, и уадыргӏвана ауыла йхъысхуан. Уахь ихысуан, аха убри Аԥсны ҳәа имҳәаӡози иара уа? Апснын ауаъа. Аԥсны акәымзи? Апснын щта. Ельбурган ақыҭаҿы инхо Тыҟәа Муҳаммад абазақәа рыбзазараҿы рхы иадырхәоз амыругақәа, амаҭәахәқәа акыр шықәса еизигон. Анаҩс ақыҭа ашкол аҿы амузеи ааиртит. Аха уаҟа аиҭашьақәыргыларақәа иахьырҿыз азы аекспонатқәа зегьы аҩны изышьҭоуп. Уахь ҳнеиган егьаҳирбеит, егьаҳзеиҭеиҳәеит абзазараҿы рхы иахьадырхәоз. Абри раԥхьаӡатәи шәекспонатоу? Хырыгӏвра йчпуз ауи акӏвын, ашырдза, анартыхв апхъала, нартыхв цӏыхъвапӏ, шырдзан йынкъвырцуз, ашырдза йангӏархра асхъан ауи ачва шахъу агьи йгӏарахвуанта йтахъымачӏвата араъа апны йтарпсун, йдырхъынхӏвуамцара ачва хъдырцуан. Ачва хъдырцуанта уацӏыхъван чылахӏвара хӏымапӏ бара пшта, крупорушка, абана акӏыдкӏыла. Лахвара угьара йшвымапӏ. Чылахӏвара абар йсымапӏ, абана. Ари шԥаҟарҵоз зны, ари иҭарԥсозма абра? Ари йтарпсунта бара йацӏагдыргылхуан хъвыгӏвал, дына, корыто. Нас абас ас идыргьежьуазма иара? Йгьизыхъынхӏвуашым уже. Шьҭа ихынҳәӡом ари, усоума? Ара иаҵагылан, уахь иҭаԥсон иара. Щта ари музей йсымата йангылаз асхъан как-то йырхъынхӏвуагьи йсчпан, уже хъазыкӏ йкӏаспсан араъа апны, щта бара акӏвпӏ йшаъу. Усҟан ихынҳәуазма? Щта бара апш йхъынхӏвуан. Ари йапхъахауа экспонатта. Арахв, ажва, арахвква рчва анахъырхра асхъан ахъвы кӏыдырхуанта бара апшта абара апны арса дырчпумца йдырхъвчӏвуан. Мялка, швокъвадза хӏва йапхьитӏ. Швокъвадза. Швокъвадза, мялка. Аурышвквагьи рымапӏ, рмузейква рпны йызбатӏ. Абараса йдырхъвчӏвуанта абари йантӏатӏахарыз асхъан амгӏата йхӏзырдзахуан. Аимаақәа рӡахуан уи ала. Шәаргьы шәышьа шәҵозма абас иаҟарҵоз? А это, ари са йсшвыхтӏ. Ари шәара шәтәала иахьӡуи, шәара шәышԥашәҳәо? Гванчрыкъва мгӏа. Ашпа? Гванчрыкъва мгӏа. Гванчрыкъва мгӏа. Щта, гванчрыкъва это значит обувь для улицы. Сара йпщбахауа класс санцӏыкӏ ари апшпа апхьарта сызлацаз. Ари аума шәызлацаз? Шәшьапы ахьҭа иамкӡози? Бзидздзан. Пхадзата йтагылан. Ауи дына хӏвра пшката йтахӏцӏунта щта ачва йылагылан хӏщапӏква. Цӏакъа па йыларгылан. Щта, ачва йылагылан, щта. Йыздзахуадаз арт, йшвыздзахуадаз швара? Хӏаргьи йгӏадзахуан, хӏанчваква ракӏвын йыздзахуаз абари. Абри закӏви, абра йахӏбо, абри закӏви? Ари, ари апшпа. Абри йакӏву. Йара акӏвпӏ, абара атӏакӏв ащапӏква сырхьпшуашын йгӏахъыздынара. Йара ари акӏвпӏ арыгьи. Ари аха йшвымапӏ уи адагьи араъа. Абри закӏви? Ласкӏвыга, чесалка. Ласкӏвыга йаларцӏози, йхӏзейташвхӏви? Шерсть, бара апны аласа ласкӏвыга. Араса йырчпумцара щта, ну, предварительно какой-то тӏакӏвгьи асабаква гӏалырхуан. Егьи йалаххуа щта, йалырхуанта бара пшта уацӏыхъван абарыла йырхӏвхӏваз амщтахь йырхыхахуан. Йырхыхуан, абар хыха. Хахага швымама? Абар аъапӏ джьара. Аласа абас йырхахуан. Хәаӡа абас ҟаҵаны, абас ирхахуан ари. Чардин адзун. Абар ари. Ирацәаны ишәымоуп арҭ, ишәызҭодаз арҭ? Хӏанчваква йынкъваргон ауат, абар адын ахӏахъв гӏалхтагьи аъан. Аиеи, хаҳәгьы кылҵәан. Ари хаҳә злакылара ус ирыԥшаауан ҳәа сыҟоуп. Ну, архъа йгӏасаутӏ ари. Архъа йшвоума? Щта. Ари йахьдзуи, ари закӏви? Хвата. Хвата, ари йала Хвата, челнок ткацкого станка. Арт рыгӏвбагьи. Хвата, хвата. Ауи йанырхыхара амщтахь абари йаквырцӏун абараъа апны, ари хыхагала йанырхыхара асхъан араъа йакӏвдыршахуан. Ари цӏейын, ужвыгьи йджвджвара атахъын. Йтагвата араса йуджвджварыквын йузалыххуашма? Йузалыхымхра ахъала абараъа апны йаквырцӏунта араъа йаквта йырджвджвун. Нас йабарджвджвуз ари, адзы? Адзыла йырджвджвун, сабынла йырджвджвун. Ари ахьыз щпашвхӏву, ахахага? Дадырхъа, дадыргъвы. Дадырхъага, дадырхъа ари? Дадырхъа, дадыргъвы. Ари кьальап. Ари кьальап хӏва йапхьитӏ. Дадырхъа, дадыргъвы. Щта, дадырхъа, дадыргъвы хӏва йапхьитӏ. Абари кьальап. Йанцкӏьахара асхъан, ну, ари араъа йакву щта йгӏауыртӏлахын йсбаргвын, размотать неудобно. Поэтому абари йрыман, еленчыкъ хӏва йапхьауата. Еленчыкъ. Абари аура, ари йгӏакӏвшауа аура, абари йакӏвша аура йаъаран, йаъарапӏ. Ари йгӏаквырхуан, ауаъа йаквырцӏунта, ауи йшакву очень легко разматывали потом. Ймарины йамырхуан. Йгӏамырхуан уацӏыхъван, абар, вот. Для разматывания стираной пряжи. Псача. Бёрдо, ткацкий станок. Псача рхӏвума ари азыхӏва? Псача. Псача. Бёрдо ткацкого станка. Уигьы аҩнқәа рҿы ирымазма, абар? Хӏан йлыман, хӏан, вот, абар йгӏалырхуан уапчва хъылпа. Ари уапчва хъылпа ауи йгьрымсуазтӏ, датшата йырчпун, ауи адына аваленка апш валяли, валяли. Башлыкъ. Башлыҟ ҳәа ишәҳәома, ахҭырԥа шәымҳәаӡо? Башлыкъ. Сделан руками моей мамы. 50-е годы. Хӏаба, саба, хӏаба. Хӏаба, он был скотником, рахчанта йыман. Уацӏыхъван хӏаба йаща йасын ари. Аригьи абыс напӏыла. Мамо, ари цӏасхъапӏ, это купленная ткань. Жвбама? Жвбатӏ. А это на ткацком станке изготовлены. Къвымжвы. А къвымжвы аригьи напӏыла. Напӏыла чпарапӏ щта, сукно, абани напӏыла чпа, щта, щта, щта. Аригьи шәаб итәы акәызма? Мо. Шармат, ну, соседа, старика Шармат, дзадз йчӏвын ари. Абарҭ ирыхьӡуи, абарҭ? Хӏазыр. Швындыкъвара. Шәындыҟәра. Иҭаҵаны иҵәахны ишәымоума? Вот. Аул Албыргӏан окружной центрхатӏ, абар махӏвырква. Окружной центр ианыҟалазтәи амҳәырқәа роума? Щта, щта, щта. Бибердовский округ хӏва йаъан, ацӏыхъван Эльбурганский районхатӏ. Ари ашвындыкъвара тажвкӏ йгӏасылтатӏ, адына араъа агӏмыста дрыуата, Джьандаргӏа дрыуата тажвкӏ, Джьандар Фатӏимат хӏва. 1878 году изготовили. Здесь надпись. Ага. Абри закәи, абри? Урусла бурдюк. Бурдюк, шәа шәбызшәала? Ари гъьаша, гъьаша. Иалаҟашәҵоз. Дына аджьма, акаца. Акаца ачва ахъырхванта, абари апшта йпрымкъвата ахъа ахъырхванта, абари апсыхъвда пыркъыз араъа апны къарата чвартата йрыман, араъа апахь щапӏква жвбума, абынджьа ама уат шӏархӏвунта, абари адына араъа йгӏанрыжьуан, араъа ашӏы кӏыларцунта йшӏархӏвахуан. Йъарымаз акъвашква рпны акӏвын архъа, кашарыгьи. Акъвашква рпны йрыманта ари хырчӏвы тарчвун. Хырчӏвы тарчвунта, абари апшта ахахӏв йгылан, абари апш закӏларцунта атып. Уа инрыжьуазма иахьыҟарҵоз, ахырҵәы ҭаҭәаны уа иҟарҵон уса? Ахырчӏвы уахь йырчпунта, ахырчӏвы тарчвахуанта щта, ари йту арахь ари ахӏауа ацкӏыс рыцӏа йхьчӏвачӏван. Рыцӏа йхьчӏвачӏван. Йызхьчӏвачӏваз ауи акӏвын, ари дынам, не резина, а пористая. Кӏынхӏарапӏ щта, как кожа человеческая, дырявая щта. Ну, араса уапшуква йгьубум, уайара кӏынхӏарапӏ. Йуымбауата ауыла дына йгӏакӏылсуанта испаряться ачпун. И при испарении происходило самоохлаждение. Абари апш мычквпӏила йанхӏыжвуаз асхъан как-то хьчӏвачӏваща убун. Ари мычквпӏи йахьзу, уыса? Мычквпӏи, дына, йызлапхьауа уакъвапӏ абазала. Уакъва. Уакъва абазала. Мычквпӏи пшта. Ари иахьӡу изакәи? Ари пхахӏач. Абари колода для изготовления. Хъылпа абри йахъарцӏуан йанагӏарцӏуз. Йхъарцӏунта йчпун. Абри иахарҵон. Иахьӡу иара? Хъылпа ркъацага. Абри закәи? Маслобойка. Ахәша абри ала иҟарҵозма? Щта, абараъа апны йтарцунта, абараса. Абараса йчпу, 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 йчпу. Шәбызшәала иахьӡуи? Квба. Ацӏла кӏара ангӏашӏырхра асхъан араъа апны йтарпсун. Абри ахаҳә, абри шәышьҭахь игылоу, абри закәи иалаҟарҵоз, абри ахаҳә? Крупорушка, абан ахъа йтазлатакшуз. Иахьӡуи шәбызшәала? Члахӏвара. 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 Абар йтакшуз, йызтакшуз абан ахӏахъв. Аха абас идуны иҟарҵон, ус аума? Члаҳәароуп ари. Лично сам орудовал ими. Члахӏвара, ани члахӏвара, ани члахӏвара цӏгӏва хӏва йапхьун, анаъа апны йтарпсунта ашырдза, из проса получали пшено. Члаҳәара ԥшы аума иахьӡыз? Ари? Члахӏвара цӏгӏва. Члахӏвара цӏгӏва. Ари члахӏвара хъа. Ари игылоу закәи, араҟа абра ихәыҷны игылоу? Айшва. Абри? Айшва, тренога. Айшва. Айшва. Абари хӏадзхъачӏвунта хӏчун. Ари заҟаҩык шәахатәодаз шәанчоз? Где-то, ну, заджвы йакӏвын йадзхъачӏвуз. А так хӏхвыцквагьи здына где-то хгӏвыкӏ хӏадзхъачӏвун ахвыцква. Араъа мамыса, апӏаста йыквырцӏунта щта, жьгьи дрыдзуан, йаквдырсуамца барокв щта дхаджьуан. Маршьанаа рабиԥарақәа, Мас-иԥа, шәара шәыда уаҳа ибдыруеи бара? Иҟада ара урҭ рыда? Ну, ара апны са ауи ареволюция амщтахьла араъагьи щарда ауи йыквырхитӏ. Йыквырхтӏ щта. Йырщытӏ щардагӏвы. Ани Зеленчукск апны абна. Ауаъа ареволюция ангӏай амщтахьла ауаъа абна йылалын, ауи Азамат хӏва даъан, Айса хӏва даъан. Ауаса йцатӏ, аджв ачекистква дрылан, аджв абна йылан. Йызтахъымыз авласть йгӏайыз, зымуаз ауат абнала йцун. Ауаъа апны йыргвыгъан азаман щаквгылхныс. Абри шәара шәабшьҭраҿы Мас-иԥацәа рыда иҟада? Дударыкъваргӏа ауатгьи Маршанква йрыуан рхӏвитӏ, Дударыкъва змакваз. Дударыкъва хӏва йыпхьун, ауаса ауигьи дмаршанта акӏвпӏ йшыздыруа. Бибаркт апны йаъапӏ Акъалачкӏвын, Акъалажв хӏва. Ауи ахакв йапхъахауата апны йгӏачӏван акыт йангӏайасхъан. Уадыргӏвана ауи йащтагӏайуа. Йауа ухӏварыквын, агъвгъвараква рпны акӏвымкӏва, рыцӏа арахв ъахӏвашыз, животноводство рыцӏа развитан. Ауаса ркӏван, арахв ркӏванта ауи ахъазла ауаъа йчӏвун. Ауаса ауаъа курганта акӏвпӏ йшыздыруа. Акъалажвгьи Акъалачкӏвынгьи курганпӏ. Ауаъа йхъарамкӏвагьи датшагьи курганкӏ аъапӏ. Хкурганкӏ йнадзитӏ. Ачвымла хӏвагьи йаъапӏ, ауаса ауи кургани курганми гьсыздырам, ауаса йшыздыруала ауат курганпӏ. Йхӏымапӏ Атшхъа хӏва йапхьауата. Ауигьи рукотворната рхӏвитӏ, атамам йгьсыздырам, ауаъа апынгьи курган аъапӏ. Ауи запш веку, запш дну йызчӏву гьсыздырам. Аҽхагьы напыла иҟаҵоуп ҳәа ирыԥхьаӡон? Да, рукотворнапӏ. Уаҳа иахьӡқәои, иҟақәои? Уадыргӏвана Ахӏвыхӏвтара хӏва йаъапӏ. Акъалажв, Акъалачкӏвын, Ахӏвыхӏвтара, Ачвымла, Атшхъа, ауи апшта хьыз щарда аъапӏ. Урҭ рызегь ашьхарахь ауп иахьыҟоу, ус ами? Ахъахьыла щта. Ахахьала, аҩада ауп. Ацәымла закәи? Ачвымла ауи ас упшрыквын, акурган йапшта атоба цитӏ, ауаса чвымлашва йчпапӏ арса. Пирамидашва щта, абараса хвыц-хвыц, хвыц-хвыцымца ачвымла ушхъалуа апшта, лестница ушхъалуа апшта, абауи апшта йчпапӏ. Шәқыҭаҿы аҵасқәа, шәара шәҵасқәа ныҟәыжәгома? Ацӏасква нкъвыгӏгитӏ, ауаса сара йшызбауала ари мусульман йантаржьасхъан хӏабаза, мусульман религия ангӏарахвасхъан, ауаса хӏа хӏцӏасква гьдымрыдзтӏ. Аллахӏ йхӏвитӏ, Аллахӏ йхӏвитӏ хӏва хӏхӏвитӏта, ауи йащтагӏайуата Анчва дугьи хӏхӏвитӏ. Ауи зысхӏвауа, йгьхӏымрыдзтӏ хӏа, зымгӏва йшынкъвыгӏгауа апшта йынкъвыгӏгитӏ. Апхӏвыс швабыж хвду лыквырцӏитӏ. Вот ауи арахьарат религияква рпны зджьарагьи йгьызбум. Ауаса апхӏвыс хӏхабзала йшгӏайуа, особенно ан йылхӏваз ауи швабыжта хвду акӏвпӏ. Йылхӏваз йыквныкъватӏ зегьи, усума? Щта, ан йылхӏваз. Ан швабыж хвду лыквпӏ. Швабыж хвду, пӏатӏу лыквпӏ. Пӏатӏу лыквпӏ. Ан йылзыдзыргӏвуейтӏ зегьи. Щта. Ауи акӏвымкӏвагьи агвлачва. Агвлачва швабыжта йащтаныкъвитӏ, хвду рыквпӏ. Учӏвата йгӏамгӏвайсуа зымгӏва урызгылра атахъыпӏ. Ауи датша заджвгьи йгьимам, ауи ацӏас хӏа хӏамкӏва. Черкесква йрымадзами, черкесква? Черкесквагьи рымапӏ. Черкесквагьи это наше родственное племя. И асас зегьи рахӏа дхъадароупӏ. Асас дхъадароупӏ. Хӏанчви хӏабачви йанакӏвызлакӏгьи асас дгӏайырквын рхӏвунта закӏы щтӏарцӏун, закӏы пхьаркӏван. Есымша йхвы аъан. Щта, щта. Асас йыгӏвны ныкъарцӏуз аъазу ара шва швчӏы анкьа, асасчва рыгӏвны хӏва хазы? Хӏачӏащ рыман. Асас дгӏайырквын хымшкӏдза уцӏгӏа гьамуашызтӏ, ауи уыста йыхъвда-йхъата дыззгӏайыз. Йара йхӏвара атахъын. Йара йхӏвара атахъын. Ауаса зджьакӏы щахахрала йцӏыхъва йтагылазтын, ауи щаура йыквзаргьи дгӏайуанта, ауи утыцӏх хӏвагьи гьйарымхӏвазтӏ, дгӏатахун асас. Щта дырбон убри, щаура йыквны дгӏайзаргьи, дыззгӏайыз нас йхӏвун. Ауи ахӏбачва, старейшина, совет старейшина алачӏвунта, ауи йуыс дырзачӏуан. Иус рыӡбон. Данындырхоз, данаанрыжьуаз ыҟазма дара рқыҭаҿы абас? Йгӏанхун, йгӏанхун. Хъвлапныла ауат асас дангӏаталуаз айхӏару хъвлапныла акӏвын. Астарейшина йалачӏвунта айшва гьажьызлара атахъын, круглазлара атахъын, гьажьызлара атахъын. Йгьажьызлара акӏвызма айшва? Йгьажьызлара атахъын. И тлапӏкъква рыцӏа хвы зквыз, тлапӏкъ, закӏви, ажвлаква, ажвла рыцӏа хвы зквыз ауи дгӏалырхуан. Акыт апны рыцӏа ауи ахӏбата далырххуан. Тлапӏкъкӏ алачӏвазтын хвыгьи зыжвла йалачӏваз ауат ауи сход анырчпуз асхъан ауи йанымгӏалкӏва йгьалымцӏуашызтӏ. Мшкӏы йчӏвазтынгьи, гӏвымшкӏ йчӏвазтынгьи, хымшкӏ йайззаргьи. Жвамш йтазаргьи йаналара акӏвын. Йанымгӏалымкӏва йалыцӏра гьатахъымызтӏ. Аща рыквзаргьи йаналара акӏвызтӏ. Йангӏалра атахъын. Анта айхӏабачва йырхӏваз дара йаквшахӏатымхарауазу? Йаквшахӏатхара атахъыта акӏвын йшаъаз. Йаквшахӏатхара акӏвын, йаквымшахӏатхара къаладзомызтӏ, усума? Щта. Акыт даналырцуз ыъазу ауагӏвы? Йаналырцуз аъан. Акыт йаналырцаз ужвы хӏапса, йхӏапсаз ауи акӏвын. Ауи ацкӏыс Уи бахъта йпш наказание ду гьаъамызтӏ. Старейшина, община зыхӏхӏвауа, ауи во всем мире, ауи государство, государственность, надгосударственната йырпхьадзитӏ. Йауа ухӏвушызтын, Англия ухӏварыгьи, арахь ари акъраль Европа рахӏа бзидза йбзазакву зымгӏва, ари Кавказ йахъыргаз община акӏвпӏ. Ужвы ауат дара ООН-гьи йхъагьи швабыж гӏвыра щарда аъапӏ йахагӏвазата общинаква шбзазауа. Уахьа ауи акъральква, ну, йрымапӏ швъа община далазтын, ауи коренной истотный народ, самый древний народ, который на этой земле, адгьыл ари йбзазауа, истотный, даже не коренной, еще аборигенква зырхӏвауа. Щта ауи ауат ракӏвпӏ йапхъадзата уагӏахъата йырпхьадзауа. Институт общины, институт совета старейшин ауи швабыжта йхӏрыдзуата акӏвпӏ йшаъу, йхӏчвыдзуата. Ауи ацкӏыс зымгӏва йрапхъата ауи швабыжта хӏаквчважвара атахъыпӏ. Агрекчвагьи аджвгьи йгьымамызтӏ, ауи хӏа хӏпны акӏвпӏ йгӏаншаз. Ауи йапхъадзахауата, ауи агӏмыстарагьи дынарагьи, ауат зымгӏва рапхъа йгӏагылуаз ауи совет старейшин ракӏвын. Хӏара доказательства гьхӏтахъым араъа. Ауи пришлаква, пришлые зысхӏвауа, араъа испокон веков, из поколения в поколение, тысячелетиями хӏара араъа апны хӏбзазатӏ. Хӏа ауи доказательства гьхӏтахъым. Йгӏайкваз, араъа йгӏаталкваз, ауат йшкоренной шырпхьадзауа ауат доказывать рчпара. Кавказ нхыҵ иҟоу ашәуа қыҭақәа рҿы инхо, шамахамзар, Аԥснынтәи ицаз роуп. Дара зегьы уи бзианы ирдыруеит. Шьала-дала, жәлала, бызшәала дареи ҳареи аӡә ҳауп. Ҳаимадара, ҳаибабара иҵегь иӷәӷәазар, акыр иацхраауан жәларыкны ҳаиқәхара.